Concert. Ia bakgipa, brigipa bak ong·atgipa bisongna mitelna namneba. Aro ia Karbi Anglongni na·chingni ka·sara gimik maparangkoba mitela re·baaninang. Aro chinga ia Bithungni bes Karbi Anglongni manderang chinga gimik ka·tong gimikchi chinga sir pa Roni D. Sangma aro uni depante Rajko chinga rimchaksoa. Iano joljol chinga ia cake cutting ceremony-ko ka·gen. Hello. Da·o cake ratna ne, sir? Garo Union President, Martin Marakko songo, chinga ianona cake ratna mama letinga. Angni ka·sara, mande ra·na kra·begipa, da·al ia an·chingni ia brigipa Chibasal dolni dingtang mancha ia pre-Christmas-ko organize ka·o sokbagipa an·chingni pa Roni D. Sangma aro uandake uni depante Raj Mrong Marak aro uandake angni mande ra·na kra·begipa dal dingtang mancha ia Chibasal dolni president, secretary, member-rang aro una agreba un baksa da·sal ia an·chingni pre-Christmas chu·sokna gita chu·sokchina ine pilak iano sokbaenggipa aro iano bak ra·na re·bagipa pilak angni ma·pa jong-ada no-abirang. An·ching ia salko maini gimin mania Christmas-o dingtang mancha an·ching apsan ong·e, ku·cholsan ong·e, biap damsano an·ching gronggrike iako ka·na man·ja, dakna man·ja, indiba uano an·ching ka·na man·jani gimino dingtang mancha ia sal somoiko ra·e an·ching iano da·sal ia ge·sa biapo apsan toksan ong·e an·ching gathering ka·na aro kusi ong·aniko dakna inggipachisa iako daka. Uni gimino anga da·sal angni agananiko anga bang·a rikatjawa, maina·nobo somoiba indita dongja da·o. Indiba da·sal ia brigipa pre-Christmas concert-o ia nambegipa sal, attamni bako ia cake-ko ratani bakko angna on·ani gimino anga dingtang mancha mitela aro mitelen ia brigipa pre-Christmas-ni concert-koba joljol a·bachenggen. Uni gimino na·simangni pattianichi dakchakanichi da·o iako anga ratna sia. Uni gimino anga dingtang mancha president, Chibasal dolni president aro an·chingna dingtang mancha ia kamko chu·sokna gita jemangan an·chingko dilengachim, dakchake re·baengachim pa Peter Mrong Marak aro uandake an·chingni jeko an·ching dalo indita salna senge dongengachim saobade ma·sia dalda meseng nusa ma·sia. Ai anga ma·brake ma·sia na. Ini uko anga mol·mola, hai an·ching apsan ong·e da·o ia cake rataniko dakna. Hai, jakbaluku. Hai, jakbaluku. Pilaknan Merry Christmas. Ka·sapae revival cake-ko gimikna sualatbo. Gimikna, gimikna. Uni ja·mano, an·chingni invited guest-na an·ching somoi on·gen. Dikdiksani ja·mano ne. Da·o an·chingni okame rimbagipa artist-na somoiko on·gen. Uamangni somoiko on·tisa sengkubone. Ia sound stand-o, ia sound stand sambao, ka·sapae gadonabe ne. Bye bye ua ga·akdapode ong·aha. Ia liner-rangni gisepone. Saoba saobare chi gadoemung niengjok. Da·sini ua complain on·enga sound set-ni manderang. Announce ka·atbo, announce ka·atbo nimo. Ia jojongmangko saoba saoba pante me·tra dakgiparangko ino gadoe ninabe ne, ja·manode knalde da·oba Christmas nina man·jawajok. Dikdiksa an·ching uamang ready ka·china gitrangko. Da·o uamangna somoiko on·genok. Cha·aba uchisa donggenok, choge donggenok. Uamangna somoi on·genok. Cake-ko cha·bo da·ode, cake-ko. Saoba saoba cake cha·na mode cha·bo. O je cake uchisa donga, uchide ong·ja, uchisa. Cake cha·bo. Wak be·en da·ode dongja, cake-kode cha·bo. Oi, stage dongimina mobile dibar ko bang hangbo. Ar ke tukai no kala. Bal gularang chu guaino. Hai, an·ching da·ode. Stage-kode an·chingni singer-rangko ia somoi knae re·angna mo. Ia somoi uamangna somoiko on·engjok. Ala, rongchisa gugakna ande da·sile photo digiparangba sakasi ang gading bakale. Injok, dukmo, ya gina. Gugakane rongchisa ande da·sile. Chekno ang sikira. Rongchi donga chukio. Rongcha. Oh, buma na, buma. Buma ka sida bai no. Rama da, buma ba. Buma ra ba. Oh, ba, ani buma ba. Ada buma. Mama, kan kan do. Hello.